نظم کنا زند انا خواہش۔ شاعر کوہی۔ دا کہ ڈغار آ دے تمنگے، دا تو روح ءِ ہشنگے۔ دا کہ دمک ننا گرم گرم پیش تمنگو، لار کننگے است ننا، بسنگے جغر ننا۔ دا کہ خڑینکاک ننا دتری ءُ، دا تو سیاہی ءُ محبوب نا فراق ٹی نظم آتے کن۔ داسہ خنک ننا خیسن خیسن سلر کہ زیبا غا خن تا حسن ہنا دا خن تیان۔ جوڑ تا لرزہ اسل ختم مف، دوی خوف آن زراب ہلے اونا پن ءِ ہلنگ کپ۔ دو تا لرزنگ آ لرزے دیر ٹی تموک آ دے انا رژن۔ مٹ اٹ استار کین دتر چٹ ایتن توبے نا زلف آ۔ اے توبے، اے ننا قاصد، کنے اونا حوال ءِ ایتے، او کہ خن تے ملے کائنات ءِ زیبا کیک، مخ ءِ تو پھل آک خوشبو تے آزاد کیرہ۔ خنک تہ جام و استاک مخمور ءُ خن تیان تہ۔ ہور تا تہ انعام دنے دن کہ گلاب پاش کہ نیم شف ٹی۔ توبے نا جواب۔ اے مجنوں، اے دیوانہ مستانہ، نی داسہ ہوش کریس؟ است اسے اونا جسم آن کشاس، او تو پھل اس اسک، او کہ اونا کہ است نا است آن کشکا، او گیمرینگا۔ زندہ تو ارے ولے بے روح ءِ، نہ اودے اونا زند اونا زند لگک، نہ اودے اونا است اونا است لگک۔ نہ اودے اونا خوشی اونا خوشی لگک۔ ساعت ساعت ٹی نا تبسم نا تصویر بریک اونا ویران آ خن تیٹی۔ گنوک مسنے تین تو ہیت کیک، نہ زلف اٹ گلاب خلیک، نہ خن تیٹی سرمہ، نہ جوڑ گلابی سلیسر۔ شمع اس مسنے ہشنگ ءِ تینے، کننگ ءِ تینے۔ اے سنگ دل، معصوم نا ارمان تا قاتل۔ نا خن تیٹی خڑینک بننگ ءِ، ای چپ مریوہ، او پارینے کہ کنا روح ءِ رنجیدہ کپیس۔ ہائے ہائے، اے توبے۔ اے آسمان نا چراغ، اے بے قرار آ استار تا محبوب، اے سیاہ انگا شام نا گیسو نا پھل، اشکرو دا لوز آک نا کہ ای اونا ارمان تا قاتل۔ ہائے اونا معصوم آ است انا قرار مننگ کتوٹ ای۔ اے توبے، ہراتم خناس تہ تینا حسن ءِ خوش تیان تہ قربان کیس۔ اونا جوڑ تیا تینا رژن ءِ تخس، اونا زلف ءِ مر کیس اونا خوش تیان۔ اودے پاس، نی کنا زندگی نا ہمو خواہش ہراتکن ای زند مچ است ءِ بے قرار تخوٹ۔